Тамшь ақыҭан инхоз Самсон Занҭариеи Венера Лашәриаԥҳаи ирааӡон аишьцәа Степани Семиони раҳәшьеиҵби. Дара аныхәыҷыз аахыс рыԥсадгьыл бзиа ирбон. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡагьы ирылахәын аԥсуа милаҭ-хақәиҭратә қәԥара иацыз ахҭысқәа. Степана Занҭариа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа дшырҿагылаз дҭахеит Анууаархәы, декабр 3, 1992 шықәсазы. Аснаипер ихы иқәшәаанӡа илшеит ақырҭқәа рБРДМ-қәа ҩба рыԥжәара. Ашәахьа аҽны Аԥсны афырхаҵа иҳаҭгәын аҟны ашәҭқәа шьҭарҵеит Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара амузеи ахаҭарнакцәеи иҭынхацәеи. 2001 шықәсазы Гелаев игәыԥ Аԥсны ианалала, Гәылрыԥшь араион аҟны дҭахоит Леон иорден занашьоу Степана иашьа Семион Занҭариа. Аижәлантәқәа Занҭариаа реиԥш Семиони Степани рџьабаа акыр ирацәан ахақәиҭра аагара аус аҟны. Иара Аԥсны дафырхаҵоуп, аишьцәа, иара Заза, Асланра, Даурра, уи иџьоушьаша, даргьы еижәлантәуп ҳәа акәӡам иара ишыҟоу, дара иеизааигәоу аишьцәа роуп. Агәакьацәа, нас, Семион иара игәакьацәа, егьи Зазеи Аслани урҭ дара рабацәа агәакьацәа, ари еишьа роуп, рабиԥара акоуп. Ари ауаҩы, нас, дфырхаҵоуп. Ауаҩы дфырхаҵахеит уҳәар иашаӡам. Избан акәзар, иаалырҟьаны ауаҩы дфырхаҵахаӡом. Форум аиҿкаарақәа, аҩныҵҟатәи аполк аиҿкаарақәа, абарҭ зегьы, зегьы иара абас дааҟәымҵӡакәа, ихы идыруа даҟанаҵы, убри аус иара даҿын. Степана Занҭариа аибашьраан Гәдоуҭаҟа абџьар аагара даннеи, Гагра ахақәиҭтәразы еиҿкааз ажәыларагь далахәын. Иара Гагра дцангьы уаагь дахьӡеит, нас дзықәгәыӷуаз аҷкәынцәа аҟан. Иара убысҵәҟьа даанӡа дымнеиааит, иара иабхәында Гарик Купалба, уи диқәгәыӷыма, аҽаӡәы диқәгәыӷыма, дцеит, имаз мааҭқәак, еизаҳгаз мааҭқәак еизганы, убраагь дахьӡеит. Гагра ахақәиҭтәраан данааз дгәырӷьаҵәа даҟан, сара, иҳәеит, уахьгьы сахьӡеит, ушьҭа арахьгьы сахьӡароуп, арахьгьы ҳахьӡароуп ҳәа. Степана Занҭариа дахьеибашьҩы ӷәӷәаз анаҩсгьы Аԥснытәи ауниверситет аԥсуа-анемец ҟәша далгахьан. Степан Занҭариа егьырҭ аибашьцәа дызларылукаартә ҳәа сгәы иаанаго ҟазшьақәоуп, иара даара зцәаҩа џьбараз, хьаҵра зқәымыз ҷкәынан, аха уи анаҩсангьы дыррала деиқәшәан даара. Абри ҳаибашьцәа акыр здыруаз, ашәҟәқәа ирыԥхьахьаз, аҭоурых ҭызҵаахьаз дыруаӡәкын. Абри са иџьасшьон, зны-зынла ара абиблиотека цәгьамкәа исыман ақыҭараҿы. Абааԥс, шәҟәык сарԥхь ҳәа днеиуан, нас шҭак ҳаицҭанхон, ҳара агәара ҳабжьаӡамызт. Марсель Пруст итәы уҭахума, Фолкнер иоума, егьиоума абри, уи урҭ зегьы-зегьы ус ирыԥхьогьы иҟам иахьа, урҭ ԥсихологиатә ҟазшьа змоу аҳәаанырцәтәи ашәҟәыҩҩцәа Достоевски, Толстои, Чехов, егьи, аха иара Фазиль Искандер, Алықьса Гогәуа иҩымҭақәа, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа седру Баграт Шьынқәба уҳәа зегьы ртәы дрыԥхьахьан. Даара иазыҟаҵаз интеллект змаз ҷкәынан. Амузеи аусзуҩцәа ҳаԥхьаҟагьы ргәы иҭоуп афырхацәа рҳаҭгәынқәа ирҭааны ргәаларшәара. Абас Аԥсны афырхацәа рҳаҭгәынқәа рҿы анеира, дара рымшира аныҟоу азгәаҭара ҳара акырҵуеит ҳара ҳус алакуижьҭеи, сынтәа иаҳагьы аус ҳарҭбааит, абри ҳара ҳусумҭатә проект ҳаплан аҟны иарбаны иҳамоуп. Аиааира ашьҭахь Степана Занҭариа иҷкәынцәа ҩыџьагьы машәырла рыԥсҭазаара иалҵит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.